राम राम सा, जय श्री कृष्णा। काती रे महीने सोनण पक में आंवळी नमी आवे। तुलसी इग्यारों पहले आवे नी, वा आंवळी नमी आवे। तो उण आंवळी नमी रो अपे बरत राखो, आंवळा रे हेटे बेन अपे बरत खोलो, भोजन करो, और बरत करो, बात हुणो तो आ बात जरूर हुणजो। अर मैं आज आपने आ बात हुणाऊं, अने हमें मैं हरू करूं। एक गांव रे मांय एक हेठ हेठोणी रेवता। तो हेठो रे स्यार बेटा हेता अने स्यार ही बवां हेती। स्यारूं ही बेटा कांई हेठो रे पण्या पोंत्या हेता, स्यार बवां हेती। अर आपरे आरोम रेवता। हेठो रे घर में घणो ही हेतो, कोई बात री कमी नी ही। हेठो रे धन माया इतरी के वे ताकड़ियों रे मेल तोल तोलन वो धन मेलन तान मेलण ने ही जागा नी ही, इतो घर में धन माया हेती। जणो हेठोणी रे कांई के एक नेम झेल्योड़ो। हेठोणी रे नेम एड़ो झेल्योड़ो भई, काती महीने सोनण पक में आंवळा नमी आवे नी, तो उण आंवळा नमी रो तो बरत करती। अर पसे जिको रोजीना आपरे आंवळो, होने रो आंवळो दोन में देवती ने पसे भोजन करती, एड़ो नेम झेल्योड़ो। जण वा यूं करतो करतो रोज हेठोणी आपरे कऊं करती के एक होने रो आंवळो दोन रे में दे परो ने पसे भोजन हेठोणी करती। यूं करतो करतो वे रोज बवां देखे के भई अपरे हाऊजी देखो के रोज होने रो आंवळो देवे दोन में ने पसे भोजन करे। यूं करी जणो तो के वे बवां स्यारू हिकीजी के ए हाऊजी रोज देखो, थे भले निंग राखो, थोने की नी ठा नी है। तो बेटो नई कयो ना आपरे हेंगो नई, धणी घरो धणियो नई कयो के थोरी माँ यूं करे। जणो बेटा के भई म्हारी माँ रे तो नेम है, ओ म्हारी माँ रे तो ठेठू ही नेम झेल्योड़ो है ने इणूं ओसो नी वे। तो वे बवां हमें उवोन हावे कोन। बवां के के स्यारू ही भेळी एन हिकीजी के अपरे यूं करो के ए होने रा आंवळा रोज नेम रे मो, इने नेम एड़ो झेल्योड़ो ने रोज दोन रे में होने रो आंवळो देई, जणो तो आ माया हेंग खत्म हो जाई, अपरे कांई रेई। यूं करन वे स्यारू ही बवां हिकीजी। आसा, स्यारू ही बवां अमे भेळी ए परी न आपरे वे हिकीजगी ने स्यारू ही जान आपरे हाऊजी ने कयो। तो के मां सा, के हों, के मारी एक बात हुणो मोरी। के हों बेटा, थोरी बात नी हुणूं तो किनी हुणूं? बोलो बेटा। तो के मैं थाने यूं केवां के थे रोज होने रो आंवळो दोन में देवो तो उणी जगा लीलो आंवळो दे दो। तो के की कोनी, लीलो दे देऊं। जण वा सा हेठोणी तो आपरे कऊं करियो, वो बवो कयो जणो होने रो आंवळो देती दोन में जको बंद कर दियो, अने लीलो आंवळो देवण ढूकी। वा हेठोणी आपरे रोज आपरे नेम धर्म में बवे, वो होने रो आंवळो बवो बंद करायो, तो वा आपरे लीलो आंवळो ही रोज दोन में देन पछे आपरे भोजन करे। यूं करतो करतो एक दिन बवो के भई के देखो, होने रो बंद करायो, तो ई हाऊजी तो और लीलो आंवळो ही देन आपरो धर्म निभावे न आपरो नेम तोड़े ही कोनी। ए तो नेम ही नी तोड़े, हमें किकर करो इयोरो? जणो के एक दिन ए बवो हेंग भेळी ए ने पाछी हिकीजी। तो के ए नेम तोड़े कोनी ने कणी कणी ए तो पाछो होने रो हरू कर देई। जको अपरे तो हाऊजी ने ओ नेम तोड़ावो। के ओई आंवळो बंद करावो। वा सा एक दिन हेंगी बवां भेळी एन पासी की, पासी जान कयो के हाऊजी, के हों बेटा बोलो। तो के कांई बोलो के थे के ओई आंवळो देवणो बंद कर दो। अने एड़ा नेम छोड़ो। तो के बेटा मैं मारी भक्ति करूं बेटा, थने कांई तकलीफ? मैं होने रो बंद कर दियो ने ओ लीलो आंवळो देन ही मूं मारो बरत खोलूं न भोजन करूं। तो के, अहाँ, ए एड़ा नेम मने नी हावे। कई के बवो ने था तो कोनी, कदी न तो करिया अन न वे करियोड़ा ही वोने हावे। जणो सा यूं करतो करतो वे थोड़ाक दिन विया न आपरे हिंझ्या रा धणी घर आया, वोने कयो के थोरी माँ मोने कोनी। जण बेटा के भई, अब मैं कई करूं के थोने केवां के माँ ने केवां के किने केवां? थोरे जसे ज्यों करो, मोने ठा नी। वा वे बेटो तो यों के दियो, अर बवां भेळी ए परी न हाऊ रे वो लीलो आंवळो दोन में देती वोई बंद करा दियो। बंद कराया जणो वा हाऊ आपरे एक दिन हेंग दिन भूखी री अर हेठ घरे आया। जणो कयो के हेठो, के मारे तो आज आंवळो दोन में दियो कोनी, लीलो ही बंद कर दियो बवां। अर मैं तो हाल भोजन ही करियो नी, किकर करो, मैं तो अठे रेऊं कोनी। जणो हेठो कयो भई के हालो। हेठ हेठोणी दोई घर छोड़ निकलगा, के हालो भई अपने अठे रेणो ही कोनी। जठे अपरो नेम ही नी रेवे तो अपरे केड़ो घर के। जण बा वे दोई हेठ हेठोणी उठो घरों निकलगा। निकलिया तो बेटा के बवो के कोई आडा ही नी फिरिया के भई थे ही जावो, क्यों जावो। वे आपरे हेठ हेठोणी निकलगा। अमे हेठ हेठोणी निकलिया, बापड़ा गोम बारे निकलिया नु और तो यो थोड़ो तिगू मिगू दिन हो, अंधारो पड़ण ढूको। बेतो बेतो वे आपरे वन में गया, उठे जंगल बा और जंगल री झाड़ियों, उठे गया न अंधारो पड़गो। अंधारो पड़ियो न के हेठ के भई हमें कांई करो, आपां तो कदी जंगल में बियोड़ा ही कोनी, झाड़ियों आगी, कोरो बनवास आयो है, अन अपरे यूं ही जोग है। के हालो, के कोई हकरो पेड़ देखन अपे उण पेड़ हेटे बे जां। वा सा दोई हेठ हेठोणी आपरे गिया जको एक हेटो पेड़ आयो, उण पेड़ रे जा परान उण हेटे बेन उण आपो देन कायो होयोड़ा बैठा। कायो होयोड़ा बैठा अन भगवान ने हाथ जोड़िया के, हे भगवान, आ केड़ी परीक्षा है? आज देखो मैं कदी दुख नी देख्यो ने आज हमी रात में घर छोड़न निकलिया। अन आ मारी केड़ी परीक्षा है भगवान? यों करन दोई जणा भगवान ने सिमरन उण पेड़ हेटे हूगा भूखा न तिरा। क्योंकि हेठोणी रो वो नेम पूरो हुयो कोनी, दान में आंवळो दियो कोनी, तो हेठोणी भोजन ई करियो कोनी। यों करन भगवान ने हाथ जोड़न हूगा। सुबह उठिया, उठिया न पासा भगवान ने हाथ जोड़न ऊंसो देख्यो के वो तो पेड़ है आंवळे रो बणगो, आंवळे रो पेड़ होने रो बणगो। अर ने ए देखे जको हेठोणी ऊभी के ए होने रा आंवळा, झट देणो होने रो आंवळो ले ने हेठोणी अटी उटी जोयो के पाड़े इज मारग हो जको एक जणो आयो जको उणने आंवळे रो दान कर दियो। ने उणने कह दियो, भाई, थूं रोज अटे आन मारे खनूं ओ दान लेन जाजे। हमें रोज हेठोणी रे तो वा सा उठे एड़ो काम हुयो जको होने रो आंवळो कर दियो भगवान, होने रा ही आंवळा लागोड़ा। अर ने हमें हेठ हेठोणी उठे बेन पासा आपरे भोजन करियो। अर ने पछे हेठ कांई करियो के वे होने रा आंवळा ले लेन आपरे पाड़े इज मकान बणा दियो अन पासो आपरो धंधो खोल दियो। के भगवान भेळा हेवे नी तो हेंग बातों हेवे। वे आपरे नेम माथे बेता, हेठोणी रे नेम हो अने उंवोरे भगवान भेळो, तो उंवोरे नेम माथे बेता हेंग पासो हेठों रे तो फूटरा ई उठा ए मेल माळिया उणूं बत्तो मकान करा दियो। ने हेठों रे पासो कारोबार हालियो तो उणूं ही बत्तो पासो धंधो जमगो, ने धन माया पासी ही उणूं ई दूणी होगी। हमें सा वे दोई हेठ हेठोणी आपरे उठे रेवे है ने कारोबार हाले। हेठोणी रे आपरे वो नेम झेल्योड़ो जको वो नेम आपरे निभावे, हर रोज होने रो आंवळो दान में देवे ने पछे भोजन जीमे। यों करतों करतों हमें लारे बेटों रे कांई हुयो के आपसरी में लड़ीजण ढूका। हमें आपसरी में लड़ीजण ढूका ने घर में कठे चीज के उंवोरे तो घर में कीं नी रियो है, अन्न रो आखो ई नी। हमें वे भूखों मरे के कांई खावों ने कांई नी खावों, वे रोटियों हारू ही लड़ीजे। यों करता करता उंवोरे तो एड़ी भूख आई बेटा बवां रे के घर में कीं नी। जणो वे स्यारू ही भाई के भाई के हमें अटे कांई करों, अपरे तो कीं कोनी, अन्न रो आखो ई नी। हेंग धन माया हेड़ो ले लियो, का ठा कठीने गियो, पत्तो ही नी लागो। ना हालो अपे के खावण कमावण ने जावां। हमें सा वे स्यारू ही भाई निकलिया खावण कमावण ने। हालियो गिया, हालियो गिया, एक गांव आयो। एक गांव आयो तो उठे वे हेंग मिनख बातों करे। तो के भाई, इण गांव रे में एक हेठ हेठोणी एड़ा आया है ने एड़ो कारोबार हाले, अर हेठोणी रे एड़ो नेम है जको हर रोज दान रे में होने रो आंवळो देवे अन पछे भोजन करे। तो वे स्यारू भाई हुणियो के हुणने एक जणो बोल्यो के भाई, के नेम तो अपरी मां रो हो, होने रे आंवळे रो देन पछे भोजन करती। दूजोड़ो बोल्यो के अपरे मां बाप रे खने कीं हतो तो कोनी, हमें कठूं होने रा आंवळा दे? तो एक तीजोड़ो बोल्यो के यों काने वे, तीजोड़ा सोथोड़ा दोई बोलिया के हालो के एक बार ओपे हालन देखों तो खरी। तो वा ए स्यारू भाई उठूं निकलिया जको उण हेठों रे घरे गिया। धके के जान देखे के उणां रा मां बाप, के झट देताणी रा वे मां बाप रे पगों पड़िया। के मने माफ कर दो पिताजी माताजी, मोरी गलती होगी, मैं थोने रोकिया कोनी। अन मोरे तो घर में एड़ी भूख आई है के खावण ने अन्न रो आखो ई नी। वो थोरे भाग रो इज मिलतो, अर थे निकलिया ने हेंग माया का ठा कठीने निकलगी, कीं नी। जणो हेठ हेठोणी रे वे बेटा स्यारू ही पगों पड़िया, पगों पड़िया, पिताजी मोने माफ कर दो। जणो मां बाप दोई उंवोरे बेटों रे माथा हाथ दे कहियो, बेटा, बेटा हो थे, मों थाने माफ कर दिया। और बींदणियों ने ई लियावो ने हेंग अटे ओपे रेवों। भगवान का ठा किणने भाग रो देवे। जण वा आपरे बींदणियों ने उठी लियाया ने आपरे पासा मां बाप परिवार पूरो हेंग हरो भरो रेवण ढूको। और हेठोणी कयो के ए हेंग मारे तो के विष्णु भगवान रा परताप है। सब भगवान री माया है, ने मारे भगवान रे नेम माथे हालूं तो हेंग बात होई, कोई बात री कमी नी आवे। तो सा आ मारी बात पूरी हुई। अर उण हेठ हेठोणी ने किसन भगवान, विष्णु भगवान तूठा जेड़ा सकल ने तूठजो, रूठा जेड़ा किणने मती रूठजो। धन्यवाद।